Tabe' lako kupo nene'na, kupo tomatuanna, sia kita mintu' keluarga. Kumua sirampungki' lante makaren totemo, belanna pada-padaki' sola nasang urrasakanni tu apa narasakan keluarga. Tatontong rampo sola nasanga situnduan, sipakananna, sipassambayangan. Iamoto maimokomi ta torro rapa' sangattu, ta sorongi tu juanna rannunta, passambayangan ta langngan Puang Matua, sisola keluarga lante makaren totemo, sitetena inde tomatuanta, nene', siulu', tu natambai kaboro'mo Puang Matua, lammai tangnga-tangngana keluarga, nina' melambi'. Jadi maimokomi ta torro rapa' sangattu, tapamulai te jona kapenombanta. Puang Mamase, Sulo Lalan nomor 239. Lan sanganna Ambe', na Anak, na Penaa Masallo'. Amin. Denno upa' narondongki' Puang Matua sola nasang totemo sia tontong sia lakona. Amin. Langngan kupobungka' kada inde kupobunga' ma'ulelean, kukua tabe' lako olo mala'bi'na torroan to parengnge' tu rampo menjoren lante makaren totemo, lalanna te tondok la bu'tunna jomai pira-pira inan. Tabe' lako olo mala'bi' torroan to ma'parenta, kedenni menjoren lante makaren totemo. Tabe' lako olo mala'bi'na temai to situe tokon aluku natibambangi te nene' tomatuanta, sia kita mintu' sola nasang tu rampo menjoren lante attu totemo. Kumua karampoanta sola nasanga pada-padaki' urrasakanni tu apa narasakan keluarga lante attu totemo, sitetena kamembokoranna inde tomatuanta, nene', siulu', tu natambai kaboro'mo Puang Matua lammai tangnga-tangngana keluarga, lammai tangnga-tangngata massola nasang nina' subuh. Ke ma'dokkoki', inang la moraipiki' urrangi tu jona Puang ma'ulelean biasa napokada, natambai Puang Matua tantu inang tirambangki', ke sule dikilalai kita te metorro nadaranai nadadian. Apa moi nasusi to la sule takilalai, la sule taingaran massola nasang. Kumua iatu kamatean iamo misa' tu jona apa tae' nabisa ditawa-tawa. Banna iamo tu umuru'. Enna ditarimamo iamo to Tumampata, to maneriki' melallak. Artinya, iatu katuoan terlebih kematian sudah digariskan oleh Allah sejak kita dilahirkan. Inang mangkamo ia napamatantu Puang Matua, kumua la pada malambe'na lino la musalongi to, ammu sule lako tampa rapa'mu. Pisanni lalan, kumua denno upa' na iatu lalan la naola, rampo di olona Puang Matua, ma'din masero. Tapalakuanni pa'tunduan mamasena Puang Matua te mai keluarga, la'bi te mai anak nadadian, le'to barra'na, sia kita mintu' sola nasang. Patutuki' lalan, tontongo umpatoyangki' dio mai mintu'na sakkalangan tiraka, la umpatoyangki' dio mai olona Puang Matua. Kamu to olemi la tasorong lako Puang Matua. Maikomi, palakuan tanda kali pagarrisan, dio na tomatuanta, pangedanna Puang Matua, dio na katuanna. Kumua denno upa' na iatu mintu'na kamaliluanna napagarri' Puang Matua, na mendadi lalan, napolalan rampo untarimai tu diona, apa tu mangka nadandianni. Tapada-pada umpassambayangan tu passambayangan. Mase, kupenassanni tu mintu'na kasalangku. Belanna pribadi mati pada rio, untuk oleh diri, belanna mangka nang tunaikomi, tusukku mamake apa baik. Kukagi'gi' tu mintu'na kasalangku. Aku dan yang telah berjuang, kalau mulai kau sudah berjuang, O Puang, namanya. Denno upa' na Puang Matua, Puang Matua, ungkamaseiki', pagarri' tu kasalanta, sia unnanta sama katuoan tontong sae lakona. Amin. Tu na kamaliluan, kamaliluanna, pagarri', anna ullendu'i tanda kadipagarrisan kasalan, iamo misa' lalan, iamo misa' tete matoto' la napotete rampo mati' olo mala'bi'mi, unnampai tu jona katuoan marendeng lan banuammi, anna mendadi to massambayangna te mai anak nadadian, le'to barra'na mintu' keluarga pa'rapuan. La menjorenna attu totemo, la tang menjorenna. Puang Matua, Puang to tumampaki' lan bambana suruga, na lan te katumangiran, o Puang, inang torro mamalikan la urrangi tu jona kada pa'pakilala lammai sura' madatummi. Tu ma'din la kitimba uai maserona massola nasang, la mendadi pa'pakatana, la mendadi pa'pakananna lako kami, maondonganna te mai keluarga tu napebatang lembang te jona kamasussan. Puang Matua, Puang to tumampaki' lan bambana suruga, arrang Penaa Masallo'mi, bomusorammi lako kaleki massola nasang. Denna upa', na iate jona kadammi, ma'din la mendadi pentoean manda'ki massola nasang, lan lu allo-allo katuoangki, la'bi pi tu keluarga, untingayoi te jona katumangiran. Puang Matua, Puang to tumampaki' lan bambana suruga, tanding talingai, salisu pala'i te jona passambayangangki, o Puang, tu rampo kisorong ma'tete lan Puangki Puang Yesus. Umpamadiongan tangngaki, Sia usorong marloki mati' olo mala'bi'mi, o Puang. Denna upa' mipagarri' tu mintu'na kamaliluangki. Belanna Puangki Puang Yesus tu ma'parenta sielle'Kamu na Penaa Masallo'. Totemo, sia tontong, sia lakona. Amin. Dolo la urrangiki' kadanna Puang Matua, tatole umpakala'bi' Puang Matua. Na upa' narondongki' Puang Matua sola nasang, totemo sia tontong sia lakona. Amin. Iamote tu kareba kaparannuan jomai Yesu Kristus natonnoranni Yohanes, pa'pudian lako Puang Yesu. Da'mi parossoi tu penaammi, patonganni Puang Matua, sia patongan dukana'. Lan banuanna Ambe'ku buda inan dinai torro. Iake susito, manassa mangkamo kupokada lako kalemi, belanna la laona' umpasakkarangkomi inan. Sia ia angku lao, angku mangka umpasakkarangkomi inan, la sulena' untammuikomi, dikua anna ia kunii ia duka minai. Sia ia tu kuninna male mitandai tu lalan lako. Nakuami Tomas lako, "O Puang, tae' kitandai tu lalan mininna male. Na umbamo la kikua untandai tu lalan lako?" Nakuami Yesu lako, "Akumo te tu lalan, kapatonganan sia katuoan. Moi misa' tau ta' narampo lako Ambe', sangadinna ke tete diopi Aku." Susimoto tu kadanna Puang Matua, pa'pudian lako Puang Yesus. Bendo' bulan kamatean, kakoyangka' tuan suna', sitodon tampo batingka. Kusanga mane la dipokada ma'tu dirangi tu kada iate, inang pada to'doi matanta tu jona ulelean. Matumbai belanna iate jona tomatuanta, iate jona nene'ta, kumua natambai kaboro'mo Puang Matua massola dua. Matumbai belanna enna sule ditiro, enna sule dipeladai, tappu' parannu sola nasang. Enna sule ditiro tu jona umba susi tu jona lingka-lingka nalingkai, lalan keluarga, lalan pa'rapuan, lalan gereja, lalan tondok, inang tuli dikamali', inang tuli dikutanai, belaranta tallang turan-turananta. Muina susita tomatoangku, siulu' sola nasang lan sanga pa'kaboro'na Puang Matua. Kumua la sule takilalai kumua iatu katuoanta torro tolino tento ayo' bela-belaranta. Kematian. Artinya kematian itu tidak menjadi masalah setiap, bagi manusia. Tamorai na menjadi pekutana tu kematian. Tetapi yang menjadi masalah bagaimana kita supaya kita diselamatkan oleh Allah. Pasti talani tu kamatean. Belanna iatu kamatean, mane nadadiangki tomatoanta susi kupokada nina, sudah melekat angka kematian pada diri manusia. Nang latap olai iatu keluarga. Mo dennoupa, natontong Puang Matua sorongangki pa'pakananna, kasa'barasan, natontong passambayang ri tomatoanta. Yang akan dalam pemerintah Yang naik ke surga, duduk di sebelah kanan Bapa yang Maha Kuasa, dari situ akan datang mengadili orang hidup dan mati. Aku percaya akan Roh Kudus, Gereja Katolik yang kudus, persekutuan para kudus, pengampunan dosa, kebangkitan badan, kehidupan kekal. Amin. Yakobus Kanan Galla' ma'tumalute, disa'bu' Nene' Yessi, sisola bali jatunna Magdalena Sagala, tu mitambai kaboro' dukamo lan mai tangnga-tangngaki massola nasang, lan mai tangnga-tangngana keluarga sembilan bulan yang lalu. Apa moi nasusito, o Puang, kumua tontong kipatongan, mo iate jona tomatuangki massola dui, tu misanga ganna'mo tu jona katuanna umpolalan kamatean. Mo jo leko'na kamatean, iamo misa' tipamulanna, o Puang, tananae unnampai tu jona katuan marendeng lan banuammi, tu torrona kamali tonna ussalongi pate kulinna padang. Apa tontong duka kisorong mati olo mala'bi'mi, o Puang. Mo dennoupa na iate jona nene'ki tomatuangki massola dui, tu misanga ganna'mo tu jona katuanna, da'mi pasituru' milindo salana. Sangadinna pagarri' tu kamaliluan-kamaliluanna, o Puang. La kamaliluan dio olo mala'bi'mi, la kamaliluan lallu keluarga, ullendui te mai antara tomatua anak ampo. La kamaliluan lallu kasiruran, lallu pa'rapuan, lallu gereja, sia lallu tondok. Kumua dennoupa, Puang Matua, Puang tatumampaki lan bambana suruga, iate mai keluarga pa'rapuan sia anak ampo mikamaseanni inde tomatuangki. Belanna mambela-bela lalan nalingkai. Male ullando lalanni te mai disanga katuan batang kale, ullendui te mai dagarang kande sia senga'-senga'na. Apa ke ma'rencanai, o Puang, la rampo tama te inan iate. Ma'rencanana la sementaranna lallu kalingkan, o Puang. Kamu kinai ussorongi, kumua tontongkomi untundui randuk mentengka jomai tu inan nanae, o Puang. Mitontong sisolanni lallu kalingkanna, dennoupa narampo mana'pa tama te inan iate, tontong la sipakananna, tontong la sipakaboro', tontong la sikamali' massola nasang. Kipalaku, o Puang, tarimai tu passambayangangki. Puang Matua, Puang tatumampaki lan bambana suruga, anggenna te mai tomangka unnala katanan, o Puang. Te mai keluarga pa'rapuan tumangka unnala katanan, dennoupa mitontong ussoronganni dalle' mamase lallu allo-allo katuanna, natontong ungkanassai, sia kitontong urasakanni massola nasang, kumua bua malapu'na kasikamaliran, kasipakaborosan, inang tontongki natundui, inang tontongki napassakke, Puang Matua. Kipalaku, o Puang, tarimai tu passambayangangki. Kadammi to mangka kirenungkan massola nasang, o Puang. Iamo misa' la mendadi pentoean manda'ki, iamo misa' la mendadi sulo marorrongan, ma'tu tekken matoto'ki, untingayoi te jona apa dadi lako kaleki la'bi tama te keluarga. Kumua, dennoupa, o Puang, mitontong ussoronganni kasa'barasan, belanna inang kipatongan kumua lan banuammi buda inan dinai torro. Dennoupa, o Puang, mipasakkaranni inan te jona tomatuangki lan banuammi, nama'din mendadi peta'ba masakke'na te mai keluarga, mendadi to massambayanganna te mai anak ampo mikamaseanni. Anna lan te allo-allo la kipatu massola nasang, tontong unnangkaran kada misa' sanglemong ta'pung lan te allo kipatu. Kipalaku, o Puang, tarimai tu passambayangangki. Kami sola nasang sangsiuluran lan kapatonganan, o Puang, tu rampo lan te makaren totemo pada-pada pamisa' pa'inan sangkutu' banne untulak tiku te jona kapassambayangan. Ma dako', o Puang, ke sundunni kami tu la sulena, o Puang, tuntun marampa'kan lan kalingkangki, den naupa' angki rampo mana'pa lako to'ngan banuangki, untammui tu bongi malillin, la kinai melayo, mitontong duka ussorongangkan te mai disanga dalle' mamase, la lupa natontong bangsa bara. Kipalaku, o Puang, tarimai tu passambayangangki. Tatontong tukku sangattu', taparampo tu jona niat doa-doa pribadi kita. Kipalaku, o Puang, tarimai tu passambayangangki. Puang Matua, Puang To Tumampaki' lan bambana suruga, ya naupa' na langngan tang sala bori', tang sala kalo', langngan tang pennellakan, tang pessanisian. Sangadinna tontong la membua malapu' tama te keluarga sia kami massola nasang lan te allo-allo la kipatu. Belanna Puangki Puang Yesu, tu tuo ma'parenta sola Kamu na Penaa Masallo', totemo sia tontong sae lakona. Amin. Mintu'na sussa pa'di'ta rannunta langngan Puang Matua. Maikomi tapasangkutu' banne ullendui passambayangan, palaku marannu ullendui bantuan doa-doa Bunda Maria. Semoga Bunda Maria juga memohonkan rahmat, kekuatan, keselamatan. Marilah kita sama-sama mendoakan doa Bapa Kami. Bapa kami yang ada di surga, dimuliakanlah nama-Mu, datanglah kerajaan-Mu, jadilah kehendak-Mu di atas bumi seperti di dalam surga. Berilah kami rezeki pada hari ini, dan ampunilah kesalahan kami, seperti kami pun mengampuni yang bersalah kepada kami. Dan janganlah masukkan kami ke dalam percobaan, tetapi bebaskanlah kami dari yang jahat. Amin. Salam Maria, penuh rahmat, Tuhan sertamu. Terpujilah engkau di antara wanita, dan terpujilah buah tubuhmu, Yesus. Santa Maria, Bunda Allah, doakanlah kami yang berdosa ini, sekarang dan waktu kami mati. Amin. Terpujilah keluarga Yesus, Maria, dan Santo Yosef. Sekarang dan selama-lamanya. Ya Yesus yang baik, ampunilah dosa-dosa kami, selamatkanlah kami dari api neraka, dan antarlah jiwa-jiwa ke dalam surga, terutama mereka yang sangat membutuhkan kerahiman-Mu. Amin. Tatontong pakala'bi' Puang Matua. Kamapa'diranMi Yesu, Sulo Lalan nomor 43. Nomor 43. Kamapa'diranni Yesu, minabatu kasalanku. Yesu, minjuna katuoku. Ta massambayang. Moiki lan a'gan kamasussan, kamapa'diran, katumangiran, o Puang, lan te attu totemo. Apa tontong kikanassai tu jona mamasemi, patunduan pangrondongmi lako kami massola nasang. Ke suleki ingaran kitangnga' tu jona patunduan pangrondokomi randuk ka'tu angin dipudukna te jona tomatuangki nina' subu sae lako lan te allo sangallo, o Puang, kinai tontong umpapayanni tu jona kasikamaliran, kasikapakaborosan, kasanginan lalu keluarga pa'rapuan, la'bi ullendui gereja lan te. Torro dukami la, o Puang, kumua lan te kasirampunangki, o Puang, situru' tu jona rannungki passambayangangki. Tontong la kikampai bua malapu'na lan te allo-allo la kipatu massola nasang. Langngan pa la digente' torro tona taranak pa te mai balla malassu, kumua denno upa', o Puang, situru' rencana-rencana meloki, o Puang, la'bi lan te keluarga. Ma'din dadi lako toro, umpamadiongan tangngaki penaa, umpatado pala' mabusang, ma'tete lan Puangki Puang Yesu, tu tuo ma'parenta sisola Kamu na Penaa Masallo', totemo sia tontong sae lakona. Amin. Dolo la umpalakuki' passakkena Puang Matua, tatole umpakala'bi' Puang Matua. Yesu Pela'bakku, Sulo Lalan nomor 40. Nomor Paupu'mi te jiona kapenombanta, tapalaku passakkena Puang Matua. Denno upa' narondongki' Puang Matua sola nasang, totemo sia tontong sae lakona. Amin. Denno upa' na passakkena Puang Matua, ra'pak-ra'pakna Penaa Masallo', pa'tunduan passambayanganna Indo' Santa Maria, tontong la lempan tama te keluarga, anak ampona, siulu'na, mintu' pa'rapuan tu napebatang lembang te kamasussan. Denno upa' natontong sa'bara' untingayoi tu iannato. Sia passakkena duka Puang Matua, ra'pak-ra'pakna Penaa Masallo', pa'tunduan passambayanganna Indo' Santa Maria, tontong la lempan lako kita sola nasang, lan te allo-allo la tapatu, lan sanganna Ambe', na Anak, na Penaa Masallo'. Amin. Amin. Tomatuangku, siulu' sola nasang, la'bi lan keluarga, rampo randannamo te tu jiona passambayanganta, sitetena umbille-billeanni lalan, umbori-borisanni lalan, te mai katuoanta, te mai batang kaleta, la'biraka la napotetena, la napolalanna inde tomatuanta, rampo diolona Puang Matua. Nakukua, salianan jomai kamapa'diran, kurre sumanga' tu karampoanta, kamisaranta, kurre sumanga' tu jiona pa'inaang kalua'ta massola nasang, apa tontong duka kusadari kumua lan te selama ibadah, inang la den bang te mai kakurangan-kakurangangku, ullendui te mai buangan kada, apa mintu'na to kukua tang kutungkanan tang kuanggai, sangadinna kukua enna den te mai ulelean buangan kada, tu tang melo-melo tama talinganta da' tapokinalloi, sangadinna tapatoyangi jomai kaleta, tapaipinni batu mapipang da' nakundungki' sola nasang. Dadi bai padamo to, kutolepa salianan jomai a'gan tu natingayo keluarga, kukua kurre sumanga' lako kita sola nasang. Salama' makaren lako kita sola nasang. Tanna denpa sangbuku duang buku kada, tu la naparampoangki' keluarga, na totemo tatontong rapa', na attu kisorong lako tomatuangki. Dan ibu-ibu dan segenap keluarga dari beberapa tempat. Kami yakin dan percaya walaupun cuaca hujan ini, tetapi kehadiran kita semua sangat membuat hiburan dan kekuatan iman bagi kami keluarga yang ditinggalkan oleh kedua orang tua kami. Kami tidak bisa mengerti karena tiba-tiba tadi malam papa kami tadi subuh ikut juga akan mama kami yang sudah beberapa bulan yang lalu, kan oleh orang tua kami bahwa nanti kami akan pergi bersama-sama. Dia sudah katakan kepada kami bahwa saatnya nanti kami akan sama-sama pergi. Dan betul pada tadi malam itu, bapak kami ikut dengan mama kami. Jadi, kami yakin dan percaya bahwa dalam keadaan ini, kami dalam keadaan lemah. Tetapi kami yakin dan percaya bahwa Tuhan akan memberikan kekuatan untuk menghadapi tantangan kehidupan ini. Dan kami harapkan kepada segenap keluarga tetap mendoakan kami supaya kami bisa menjalani hal-hal ini dan bisa lewat sesuai dengan apa, dengan rencana-rencana keluarga. Karena kami yakin dan percaya juga bahwa keluarga tidak akan meninggalkan kami, tetapi keluarga tetap akan mendukung kami untuk bersama-sama di dalam kedukaan ini. Kami tidak bisa pahami juga bahwa Bapak mengatakan bahwa saatnya nanti kami akan pergi berdua. Dan itu terjadi betul tadi malam. Papa pergi jam 1 malam mengikuti mama kami. Tetapi kami yakin dan percaya, walaupun orang tua kami tidak ada, tapi kami yakin dan percaya juga bahwa itu adalah suatu rancangan Tuhan yang tidak bisa kita tolak. Dan Tuhan akan mendampingi di dalam langkah-langkah kehidupan, terutama apa yang kami akan lakukan ke depan terhadap Mama dan Papa kami. Kami mohon dukungan keluarga mendoakan kami juga semua, supaya kami kuat dan tabah di dalam menghadapi permasalahan kehidupan ini. Memang dari awal Papa mengatakan bahwa nanti kami akan pergi bersama-sama. Dan betul, tadi malam hal itu terjadi. Kami tidak tahu juga kenapa ini bisa terjadi, tetapi kami yakin dan percaya bukan secara kebetulan, tetapi itulah suatu rancangan Tuhan yang indah bagi kita, bagi kami, anak cucu. Semoga saudara-saudara saya tetap kuat di dalam menghadapi tantangan kehidupan ini. Semoga di dalam tantangan kehidupan ini kami boleh mendapatkan kekuatan dari doa-doa daripada segenap keluarga yang hadir pada tempat ini. Dan kami yakin dan percaya juga bahwa Tuhan tetap akan mendampingi kami di dalam menghadapi segala permasalahan kehidupan ini. Kami sangat bersyukur dan berterima kasih buat dalam kedukaan atas kehadiran daripada segenap keluarga yang hadir pada saat ini, walaupun dalam suasana hujan, tetapi keluarga tetap membuang waktunya bersama-sama dengan kami. Dan kami yakin dan percaya juga bahwa kehadiran semua ini akan memberikan suatu arti yang besar bagi kedua orang tua kami, Papa dan Mama. Atas kehadiran kita semua, kami dari keluarga mengucapkan terima kasih. Sekian dan terima kasih. Selamat malam. Kada mamali'na keluarga lako kita sola nasang, na tontong bang dikua ko denna upa' na iatu tujuanna rencana-rencana tu takamali' sola nasang, tontong bang napassakke Puang Matua. Jadi pada mato, kurre sumanga'. Ta tontong sambungi tu yona, kebetulan sudah jam 6, ta tontong sambungi di dalam doa Santa Angelus. Marilah kita berdoa dalam nama Bapa dan Putra dan Roh Kudus. Amin. Maria menerima kabar dari malaikat Tuhan bahwa dia akan mengandung dari Roh Kudus. Salam Maria, penuh rahmat, Tuhan sertamu. Terpujilah engkau di antara wanita, dan terpujilah buah tubuhmu Yesus. Santa Maria, Bunda Allah, doakanlah kami yang berdosa ini, sekarang dan waktu kami mati. Amin. Aku ini hamba Tuhan, terjadilah padaku menurut perkataanmu. Salam Maria, penuh rahmat, Tuhan sertamu. Terpujilah engkau di antara wanita, dan terpujilah buah tubuhmu Yesus. Santa Maria, Bunda Allah, doakanlah kami yang berdosa ini, sekarang dan waktu kami mati. Amin. Sabda sudah menjadi daging dan tinggal di antara kita. Salam Maria, penuh rahmat, Tuhan sertamu. Terpujilah engkau di antara wanita, dan terpujilah buah tubuhmu Yesus. Santa Maria, Bunda Allah, doakanlah kami yang berdosa ini, sekarang dan waktu kami mati. Amin. Doakanlah kami, ya Santa Bunda Allah, supaya kami dapat menikmati janji Kristus. Marilah berdoa. Ya Allah, karena kabar malaikat, kami mengetahui bahwa Yesus Kristus Putra-Mu menjadi manusia. Curahkanlah rahmat-Mu ke dalam hati kami, supaya karena sengsara dan salib-Nya, kami dibawa kepada kebangkitan yang mulia. Sebab Dialah Tuhan dan pengantara kami. Amin. Dalam nama Bapa dan Putra dan Roh Kudus. Amin. Disampaikan lako umat, besok ada ibadah hari kedua. Jadi diharapkan kehadiran umat, tapi karena mungkin untuk stasi Tumbang Datu masiang ada jalan salib dan mungkin ada latihan kor. Jadi ianna den waktunta, tausahakanni hadir ke denni. Harapan kami semoga bisa kita hadir. Jam berapa? Jam 5. Jam 5 besok. Jam 5 sore.